Juthai, nisi khrip nalaihi dong NH. Dima Hasao Umrangso 14 KM ni Khrongma raji. Bo raji ni rajirao graothai khnariba je bonsini nolai ha sorok lama hamsining hamyahi dong, odehe jinibo musibo subida giri thihi. Bonsini raji ha duha sosibo government musi jibo soirihiya, odehe sorok lamabo hamya. Ansarao phuriya, phuriyarao thangyarao phaiyarao no rajini buma bupha school jigaderao hamsining dukhu jalaidu, garibo hamsi thangphiya phaiphiya, hemkhabo lama hamyabani khlaihi dukhu jalaidu, olibani khlaihi bo rajini subung buthu graothai khnariba, duha gibrehining bonsini rajini sorok lama, odehe jikhebo hamsi slam rikhade hamnang mu thihi khainsudu. Duha phnurinang, ode khnarinang, bo rajini subung nadi thidu iboni habaha. Thai media team khe thank you ladu. Jini eraha Khrongma raji ha lama hamsi hamyabani khlaihi jingbo khede khisa khnarima nangjaolaba. Ebo lama khe hamsin jing thangba phaiba hamsin dukhu jajaolaikha. Thangba phaiba hamsini ansarao school thangmani song thangyarao bangbi hamsin dukhu jadu. Ode ebo lama khe khisa khlai dada longthai mamang lubani khisa lama jabjaha. Thikhabo ebo lama naba jaya. Dalmia sarao khisa khlai graode jing buthu jang thi khisa rikha. Ode uli jang duha ebo atho maithai gin laide jing lin suliba. Thikhabo duha ebo lama government phangde jing yaopha khaosibo jing juruma maiba girikho. Longthai thaisibo jing government phang jurumabo maiba girikho. Samphangsibo jing daimphaiba bo government phang jing juruma maiba girikho. Odebani jing government phangbo juruma graode maima nangjaoba. CM sir asba boli jing khe khasao dada jing hi nuhi. Graode khisa juru thing, ule thidada jing khe, graode media ha thima nangjaoba. Ode jibo jing nokhon muajang, jikhor basa yaba ora dana jikhorbo nunang, jikhor basa yaba khe, nokhon muajang khaolingba, jurut bijing ha, ili dophahi, bo khe ji mailing yabani, jing nam jalaima nanglangladu, grao thilaima nanglangladu, jar jar nam khormo jalaima nanglangladu, odebani bo jini khlaibo jing hamsin dukhu jalaidu. Odebani bo jini khlaibo jing saphai nangjaodu, jikhorbo nangjaodu, ebo lama khebo jing slamma nangjaodu. Ebo lama khe hamsi nangjaodu thoyaba 1 number lama. Jing government phang duha jing juruma nangjaodu. Odebani ebo lama khe duha ning gebre dada, jinhene slamri dada juru phaikhade jing hamjaonang hamsining. Ode jikhebo jing hakhli aning jing khrip bo maimane nangjaodu thikhade, laburidu thikhade, jing bo duhan bo khebo 2 nombora bo. Lama ji, bo khe jing hamsi duha nangjaoda dong, hamsin dukhu jalaidu, school thangba phaiba, lama la ili, bsa sining thikhabo nolai bisala hamdumu, thikhabo jing government phang juruma thaisi maiba girikho, uliban jing khe nangjaoba. Haja khaning go, ansarao khe langmani, masi khe se bama, masi khe se bama, ko lama khe la hemphuya. Gari herbe herbe na, gari masi magin dong. Bo khe langma thikhabo, gari lama masi magin dong, ya khe langma thikhabo, thangphuya, nima nangdu. Gari thikha, school ha se mairing man thesta khlai, gari thini. Thikhala bede bo la lama thangphuma. Ko odebani jing de, go juruma, bo khe nangjaoba. CM sir bo bo khe nudada grao de jinhene juruma rikhade hamsin hamjaola nangmu anele.